Kukunya keras sekali. Luar biasa. Coba, pepera. Terima. Harus ya. Tunggahi. Tunggahi yakin penting. Tunggahi si wati, wati meneleng caha. Niti ana masa masa ante ana. Ari kai guru ro. Anak SMP. Kelas 3 SMP ya. Dua. Ya, kalau 10. Cou ncau sodi. Taho, lomba. Karaso wali. Gaga waca doho ni. La ilaha illallah, ringu ate kono. Pala, Ari Mbojo. Kopa, la Mbojo. Mbojo. Cou ngaramu? Fidiasa. Sekolah tabe sekolah? SB. Au? SB. Kelas pila ya? Kelas 1. Loa ja tunti? Cou ngara dou tuamu? Cou ngara dou tuamu? Sidi. Ngara anu ina? Salama. Ha? Au? Salama. Salama. Au karawina? Amba. Amba au? Amba uta. Oh, tabe amba kaina? Di Risa. Baju doho mbei ba cou, mbei baju sekolah, gaga baju sekolah. Gaga. Cou mbeina? Pasa. Oh. Cou lenga sekolah? Ya, Obo rau, ore. Tabe? Ya, Obo rau. Dou tabe la Obo re? Ese aka. Timu. Obo cou ni? Irma. Irma. Sila. Sila tabe? Sila. Sila. Au si ngara rasa nggomi ke? Sonco. Cou ngara kepala desa? Sima. Ngara ompu nggomi? Siana. Tiwara ompu ma dou tua doho? Ya, ngara umi. Ya? Ngara ompu dou tua doho? Ngara umi. Cou ncau si, cou ncau, pila weki nggomi di uma? Wah. Reke cou ncau, pehe ngara. Fahri. Ha? Fahri, Elek, mada. Fahri. Benca ku? Lao wa'a ba amai. Fahri? Ara uma. Cou ma taho di uma ka? Fahri. Fahri mpoa ma taho. Nggomi leu. Leu. Fahri wati bune nggomi ake? Taho sia? Iyo. Iya. Sekolah wati SDLB na? Ta Dena. Oh, ta Dena. Pas, pas. Ba ibu. Iya. Cihi. Kelas pila Fahri? 1. Lorong Fahri ke, taho. Tiloa bai. Ne'e lao tabe nggomi ya? Lao Mbojo. Ino, satu apa? Lao cou? Kese, lao dua, lao lima. Lao kai au? Oto ya, jago. Dari satu suku nanti. Inai. Kakak tuh, Bang. Lao au ta kaka? Ya, jago. Jago cou? Jago au. Jago wa'a ari Mbojo. Wa'a ari Mbojo. Wara lenga ma ari Mbojo ka? Wara. Cou? Pua. Ha? Pua. Dou tabe? Dou ese aka. Ya, Mbojo. Tunggahi. Tunggahi yakin penting. Tunggahi si wati, wati meneleng caha. Niti ana biasa nggak selalu. Ari kai guru ro. Anak SMA. Kelas 3 SMP ya. 2. Ya, kalau 10. Ntau cou ncau so di kende de. Kamori mesin cou ncau? Mesin umi rau. Au mesin? Kabune, kabune, mesin au? Mesin oi. Kabune kamori? Oh, inte ni. Iya, terus wali kabune wali. TV. TV doho? Katahan. Oh, taho. Kau cerita motor, TV umi. Astaga, pepera. Terima. Ya Allah. So, done nggomi. Foto done. Kelas pila mau tuh? Kelas pila mau tuh? Ini. SL. Tera ro e. Kukunya keras sekali. Nah, luar biasa. Luar biasa. Betul, Pak Sali. Apa tadi? Itu loa. Mama, dompo sa wa'u ja uhu mada e, ndede ya. Iya ringa. Masya Allah. Poda pa tahun sih doho ya, ketika buah. Oke, dia tuh ke buah, ya, nggahi amana. Minta kontak ke jauh, tidak minta satu, nah. Kau dou ringu, kau dou ringu, oke. Ya. Ti ringu nggomi kan? Iya. Wati kan? Iya. Nggomi ake, pokoknya sika ya anumu, sika uhu edi rima. Iya. Karaso. Iya. Ai ngina mama ya. Iya. Mama ka lao amba. Iya. Amba mama ka. Itu ngina mama ya. Tahan kita, Sam. Kanggo de wa'u. Tera poda. Ina tiwara uma ke. Kadai sato'i paham. Kadai ni. Poda. Taruh aja deh. Uhu. Taruh atas uhu, uhu bune re. Kediri, kediri. Tahan, ya. Baca. Iya. Kenapa? Baca dulu, baca. Baca dulu. Iya. Kalah, kalah. Nice, bro. Kasih kalah, ya? Oh. Oke. Ini. Mas, mas, mas. Mbali. Raso de. Iyo. Bandingkan ni ba sa raso ja. Raso. Taruh. Taho, lomba. Karaso wali. Gaga waca doho ni. Kodo. Waca kai sabu-sabu ese waka, ese fu'u rangga kaka. Sabu. Terima kasih. La ilaha illallah.